Hello, good morning to everyone. Ami khan sob bhal thakibo ena hope kuri ase aro aji toh Anti-Social Elements Day ase, etu program te ase moikhan bi. Duiwanga Youth lak tikonlan, Hemlok lak Youth Executive, Ngawi lak Chairman, L. Kamwang, Village Council Chairman, Nima. Jilalan, kantinga, anya jema, teniba hanyak kawa, chokho mok pada ten, bapang ba hebak ma. Aye de ya, halam ü kita moha abadiu. Hulam ü kita moha abadiu. Mu banan ma pai da de banyak, nadong ngada. Chok tua anu. Anu wa chok.